Parey kouma paster ti pe dir, pese la, Bondie pardone li, me konsekans la, ou pou bizin peye. Zot pe konpran mwa la? Me ki arive de no zour? Sa garson ki ti pa ti pe met linz lor li la, ti pe marse, pena savat, pe marse enn bon longer, hein, pa dir si li dan lakour la, non. Sorti lor sime, ale, on dirait, me pa bon, pa prop, se ki dan site. Kan mo koz avek li, mo ekoute zordi, ou kone, mo krwar sa ki gagn inn ferme, mo krwar sa trwa fwa prizon. Mo krwar tou so karyer inn fini dan prizon. Wi. E pa ekoute. Pa ekoute. Hein. E leskoler pran plas, me panse, mwa, dir, mo pe montre enn bon prinsip pou zanfan, parski ki fer mo apel mwa enn paster? Mo la pou montre ou, pou diriz ou, pou bann bon kote. Bon, vwala. Se sa, enn paster. Si ou pe fer kiksoz ki pa bon, dir ou, e sa li pa bon, fer sa koumsa. Vwala. Pran, fer ou pran bon direksion. Vwala. Bondie pa kapav kontan mwa plis ki mo bann frer, mo bann ser. Amen. Amen. Mo trouv sa drol. Mo ena trwa zanfan. Mo ena de tifi, enn garson. Amen. Enn sel garson. Me mo pa gagn okenn traka avek mo bann zanfan. Bon, vwala. Mo garson osi, mo pa gagn okenn traka. Mem kan zot ena, parfwa, mo ena bann fami ki pa konverti, kan zot ena bann fet koumsa, enn moman done, mo ti gagn traka, mo tifi, mo ti akonpagne mo tifi avek mo garson, pe ale ver laniverser. Li dir sa bann la, laba, laniverser laba la, tam-tam, sa, ti ena ki pa arive. Mo ti dir, mo rapel pa, tel, tel, tel. Bon, ti ena loto sa zour la. Mo ale, me to bann get zot, to presize, bann la, bann kouzinn pe danse, lot pe, vini, vini danse. Non. Presize, non. Ou trouve? Alor, sa, lafason kouma ou gran, ou elve zot, e koumsa, lafason ki ou elve ou zanfan, ou anvi elve legliz koumsa. Amen. Amen. Nou bizin ena, nou bizin poli. Kan nou koz avek enn kikenn, fode pa ki nou enn kikenn agresif. Amen. Mem ou kone ki ou lennmi sa, servi lamour avek li. Amen. Petet ena kiksoz ki li pa kone, li pa konn lamour. Petet li pe panse dan sa fason ki li pe fer la, li bon. Ena ki pe al priye bor lamer, olie pe priye pou legliz avanse, pe priye, pe vinn kritik mwa. Wi. Fransman, mo konn sa. Mo fer mwa dir mo pa konn sa. Mo fer mwa dir mo pa tann nanye. Bon, vwala. Me touzour, mo kontign priye pou li, fer li konfians. Parski ena kiksoz ki pankor arive konpran. Bon, vwala. Tre inportan. Me pa modi, Labib dir. Napa kondane, Labib dir. Nou, si nou dir, Dieu est amour, nou pe sarye Bondie dan nou lavi, Zezi Kri abit an mwa, alor ki natir mo bizin ena? Mo bizin ena lamour, pasians anver mo frer, mo ser, malgre ki li pe fer bann kiksoz ki pa bon. Me lafason ki mo pou manifeste, azir lamour avek li, li mem li pou transforme, li mem li pou sanze. Mo pa atann ki mo dir li, "E to kone ki to ti pe trair mwa, non? E ki to ti pe fer sa." Non, mo pa met petrol dan dife la. Vwala. Non, okontrer, mo fer mwa dir mo pa konpran nanye, mo pa trouve ki Zezi li dir, e sa travay ki to bizin fer la, Zida. Fer li pli vit, hein? Zot pe konpran mwa la, frer ek ser? Me nou bizin koumsa. Amen. Nou bizin koumsa, nou bizin ena sa santiman de Zezi Kri avek nou. Zezi li dir, sa pep la pe onor mwa avek zot labous ek zot lalev, me zot leker li lwin de mwa. Amen. Kan nou get bann kikenn ki finn mars avek Lesegner dan lavi, kan nou get bann kikenn, tou, pena personn ki sap par la. Tou finn pase. Tou, Pier ti ena so diferans dan li, me kan sa nap la pe desann, Zezi dir li, "Manz tou." Zezi dir li, "Manz tou sa bann zanimo ki to trouve la la." Li dir, "Nanye okenn kiksoz inpir finn rant dan mo labous." Pier reziste. Me enn ti moman apre, Korney avoy so bann serviter, fer apel li. E ou kone sa lepok la, bann kretien ti al rann vizit zis kot bann kretien. Vwala. Me, kan Pier rant kot Korney, ki li dir? Pa deklar inpir seki Bondie deklar pir. Korney prezant devan li, prostern li, li dir, "Non, pa prostern twa devan mwa, mwa, mo to konpagnon de servis." Vwala. Pa prosterne, mo enn om parey kouma twa. Mo enn om parey kouma twa. Vwala. Alor, li inportan, frer e ser, ki servi Bondie, mars avek Lesegner Zezi. Fransman, ena bann dimoun parfwa lor sime, zot irite, zot ena bann karakter, enn lot fer lerer devan zot, zot eksite. Vwala, mank pasians. Alor, non, pran ti letan. Parfwa, si enn lot inn blok sime la, ou pe prese, ou pe ale. Non, les letan, pa bizin ou enerve. Vwala. E la, sorti la, enn frer avek mwa, mo fer lekol biblik pou li, mo pran motosiklet, li servi motosiklet prete ar mwa. Mo vinn prete motosiklet, enn lot inn pas devan li, inn pas devan li, inn fer enn bann aksion ki pa korek. Dir ou sa frer la, mo dir li, e frer, e frer, e pa fer sa, e nou ale. Mo bizin tous li deryer, dir ou li pe sap lokal, dir ou li pe eksite, ki sa fer la, ki sa fer la, si tet brile li isi. Ayo, papa, o. Ebe, bon, vwala, frer e ser. Me sa bann kiksoz ki nou bizin pena dan nou karakter. Ou kone, avek Bondie, ena kiksoz ki Bondie kraze dan nou. Kouma ti pe dir, kouma sa rezin la. Vwala, nou bizin kraze. Nou bizin gagn kraze. Amen. Tanki nou pa kraze, vreman, nou pa pou trouv sa bon kote la sorti. Amen. Nou bizin kraze, frer e ser. E la, tou dimoun pou manman. Zordi, sa, si pa, koumsi ou dir met li dan enn preswar. Hein, pou kraz rezin la, dir kraz ou koumsa, kraz li, pran dan enn preswar. Zordi, rezin, partou dimoun pe tap lalang, pe kontan. Vwala. Dimoun pou satisfe avek li. Kan ou pas dan sa preswar la. Krwar mwa, frer e ser. Aleluya. Akoz samem diver eprev, Zak pe dir, pran li kouma enn size de zwa. Diver eprev. Ou fek sap dan lot, ou tom dan lot. Ere, zwaye. Amen. Rann gras Bondie. Amen. Ou fek sap dan eprev la. Hein, lot kalite eprev. Me kontigne, Bondie pe form twa pou elev twa. Pena personn, pena kiksoz ki vreman, zordi ou trouv bann bel, bel batiman, dakor, wi, nespa vre? Gro, gro labank, non? Eski ou konn sa fonder? Hein? Ou kone kalite piloti, apiye, desann, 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 pou kapav mont sa bel batiman la, tini? Vwala. Si ou anvi vreman Bondie servi ou dan bann pli gran dimansion, ki kantite ou pe imilie ou? Get, examine ou mem. Ki kantite ou pe kapav imilie ou? Lavi kretien, tou sinpleman, pa sinpleman nou sante, vinn legliz, aprann zwe lamizik. Non. Sa fer ki ou pe dir la, eski pou pa anvi, parski nou pe viv, Labib li dir, nou anvirone osi enn gran nuée de temwin, ki lepese ki li fer, li anvlop nou. Le péché enveloppe nous si facilement. Ki lepese, kan li pe koz, kan apot Pol pe koz, le péché enveloppe nous si facilement. Ki sa pese ki li pe koze la? Linkredilite. E Zezi pa kontan linkredil. Akoz samem ki li dir avek so bann disip, bann ras inkredil e perver, ziska kan mo pou siport sa? Zezi pa kapav siport linkredilite. Li pa siport linkredilite, pa le krwar. Pa kapav siport sa. Amen. Amen. Alor, nou bizin vreman, frer e ser, ena sa leker krwar. Nanye pa inposib. Li tre inportan, frer e ser. Get bann, li dir, konsider bann evennman, bann eprev, amen, bann eprev, aleluya, kouma enn size de zwa. Get sa kouma enn size de zwa. Sa ki ena pe vini persekit ou, li bizin redwir ou, get sa kouma enn size de zwa. Amen. Me kifer mo pe dir ou sa, frer e ser? Parski dan nou, Zezi finn fer enn dil lor la. Mo pou avek zot toulezour ziska lafin. Amen. Kan Zezi avek nou toulezour, ki traka ki nou gagne? Patron la met nou deor, Bondie ouver laport. Bondie pou ouver bann laport. Amen. Bondie dir, Zezi dir, fer mwa konn to bann bezwin, mo pou donn twa seki to leker dezir. Pou fer Bondie konn nou bann dezir.